ओ काकी, असा कई धीरे धीरे चाल रह्या हो थी, क्यारा में घणी मार भी की नी थाए। ए, क्यारा में आ लेवा लग गया थी, घणा पाछे चाल रह्या यार थी। ए, थी घणी कम लसण चोपी रह्या यार, सब दूसरा मनका खेता में, दूसरा दानक्या भी असा भलटा भलटा चोपी रह्या है ने, थी तो घणा धीरा चाल रह्या है। अरे ए नाना, मैं कई यो कोई मशीना थोड़ी है कई जो फटाफट वई दा घंटा 2 घंटा में। ए, लसण चोपी रह्या मैं, लसण। टेम तो लागेगा नी, है? सब फटाफट थोड़ी है कई। तो इनको काम जन टेम पे हीज है के, है? तो कांगा के ऊनी ऊनी रोटी खाई ले, चार पांच एक, बलता बलता, तो तू खाई लेगा कई? नी खावागा के? अरे वा तो है, पर काकी, मारो दिमाग खराब वई रियो। के लसण महंगी कतरी है? 15,000, 16,000 रुपया की, हैं? बीजवारा की लसण लायो मु, मारी आत्मा जाणे थी। ये लसण बोई रह्यो मु। ऊ सब तो है, पर लसण बके फोड़ी नी मिली। कोई दो कर्या न, तीन कर्या न, सिपकी रा न, मारी थाकी लसण ने सापिन करी ने। असी के लसण में गई। अरे ओ भाभी, या लसण वई रो मु, मारी आत्मा जाणे थी मु। अरे थी माँ बेटी बोलो मती। हैं, अरे जैसी है जैसी चोपी दो थी। ओ जे वेगा जो बीजा का नसीब में वेगा। ने थी वाता मती करो, थी कतकी वाता कर रही है। ये भाभी ने माँ ने वाता कर रही थी। हैं, वाता मती करो ना, हाथ चलाओ झटपट। अरे नाना, हाथ चलावा ने यो बेटा ना आखो दन भर काम करा में, तो सा मंगाड़ता नी के? हैं? दपोर वईगी, सा मंगाड़ देगे, सा लिया के? सा की टेम भी वईगी ये अबे तो। अरे सा की टेम तो वईगी, सब मलेगा था सा पानी, पर सनी की हाथ तो चलाओ कम ती कम। पहले तो मु दान दान की चोपाई महंगी बैठी, में तीन चार जाड़ा चोप्या कोनी हाल, थाने साफ सही था कि आदो कह रहे तो तारो। अबे कोई बोलजो मती, वाता मत करजो। चोपो लसण अबे थी। और दादा, कितरू कई? खेती बाड़ी को काम चल रह्यो कई? अरे हाँ, हाँ, नेताजी, आओ, आओ, नमस्कार। अरे, थी मोटा लोग माके, हैं, छोटा किसाना का खेत में क्या आया, थाका कपड़ा गंदा वी जागा। अरे, कई कपड़ा गंदा नी वे आपड़ा तो। अरे, आपी तो, आपी था केरी आदमी है। अरे कोनी कोनी, थी तो प्रत्याशी हो विधानसभा क्षेत्र का, विधायक उम्मीदवार हो यार, थी मा थी मोटा लोग हो, कई तरह में हो। अरे दादा, अबार कई चुनाव वई रह्या है, आपड़ी सरकार होनी है के तो फसला को अच्छो भाव रहेगा, ने लाइटा भी 24 ही घंटा दांगा बिजली की। ने किसाना के हित में कार्य करांगा, ने जो हर संभव चीज होगा, वा बिल्कुल करांगा। तो आ आई तारीख ने आपणे वोट देणो है, तो आपणो ध्यान राखणो है चुनाव में। अरे बिल्कुल, बिल्कुल, ध्यान राखांगा के। अरे आपणे घर का सात ही वोट है के आठ ही वोट, सब आपणे हीज है। नाम लिखी लीजो भले मारो। हाँ, सात वोट आपड़े ने जीत आपड़ी पक्की निश्चित है। ने थाको आशीर्वाद दो मु, हैं? चुनाव में ढंग को ले रो मु। अरे, अरे, यूं का करिया, मा पगा में का बैठ गया। अरे, अरे, यूं मत करो। अरे, थाको आशीर्वाद ली रियो मु तो। आपको आशीर्वाद राखजो। हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, आपको मारो आशीर्वाद तो आपके हंडे ज, बिल्कुल जीत निश्चित आपड़ी तो। ने ओ काकी जी, ने ओ भाभी जी, अरे, आपड़ा वोट देणो है। विधानसभा में आपड़ा क्षेत्र को बिल्कुल उम्मीदवार हूँ मैं, बढ़िया वारो। ने थाके हर संभव चीज करूँगा मु। कई ध्यान राखजो आपड़ो। हाउ सा, हाउ ध्यान राखांगा थाका। हाँ, हाँ, यूं नी, बाकी ध्यान राखजो। ने आवाई तारीख, चुनाव की तारीख पे बटन आपड़े निशान पे दबनो चावे। हाउ, हाउ, ध्यान राखांगा, निश्चिंत रहो आप तो। वाह, वो थाई यूं खोटी कीधा हो, मने बस चालां, थाके काम चल रह्यो होवे। हमारा नेता कैसा हो? अरे तोतला भैया जैसा हो। अरे विकास का भैया, तोतला भैया। देखो तो मनका के वोट चाई रिया है जो खेता में उतरी नी है। हैं, ने दूसरे तो चुनाव के बाद ने मैं के नगे जावा, तो माए ओरखी कोनी। खाली चुनाव की टेम पे ओरखी माए। देख तो कई जमानो इयो परे। अरे काकी, आपी चावा नी, तो कणे भी विधायक बनी सका, ना भी चावा, तो वाने विधायक थी हेटा रोड पे लाई सका। या ताकत है आपड़ा वोट की। आपड़ा वोट कणे वेचणो कोनी, ने सही मतदान करणो है। बिल्कुल व्यवस्थित आदमी है। अरे हाँ रे नाना, सब जाणूं मूं। ये 2-4 दन नवा हाथ जोड़वा वारा, नवा नवा, आके सारे थोड़ी लागूंगी मूं। अरे सब मालूम है मूं पेला थी के मारे वोट कणे देणो है, सब ध्यान है मूं। मनका के बेकावा में नी आऊं मूं। अरे मूं ध्यान है मारी सब। दर्शकों, खुशहाल मध्य प्रदेश के लिए आपड़ा सही उम्मीदवार चुननो है ने अगला 5 साल तक व्यवस्थित बिल्कुल जनता की हुणवा वारी सरकार लाणो है। कोई भी पैसा को लालच दे ने कई भी यूं के यूं, तो असा बेकावा का चक्कर में नी आणो। ने बिल्कुल आपड़े मध्य प्रदेश आगे ऊंचाइयां पे ली जावे, भारत आगे ली जावे, असा व्यक्ति ही चुननो है। तो आप मतदान जरूर करजो।